Water sign. Water sign. Ah! I dey look for you since, brother. I've been looking for you because I just got a little message now. I'm getting a little message now. So, little message I got now, I lost money on the way coming from Umuaka market. I want to go and buy something for New Year, for this January. But I lost some money. For this January we are passing, I've lost some money. So my mother tell me say make I go buy chicken, buy something we go use do New Year, but I lost am for this sack bag. I dey find way. Wait, you say you go lock am, abi you say you lost am? I lost the money. If you get better client, lock am. If you get better client, lock am. Lock am like Yahoo boys dey use dey lock everything. You say you dey find me. I dey find you. See me now. How far? That's why I tie this my mama wrapper. See, eh? You see, eh? This thing wey you tie now, this thing wey you tie now remember me one of my guy like that called Uche. Who be Uche? I get wisdom o. Wetin be Uche? Uche, Uche. Where you from kwa? Where Uche from? Uche from Umuaka. Umuaka. Wetin dey do kwa? He say he dey do traditional marriage. Uche Artist dey do traditional marriage. Kedu ka i si mata onye ọ? How you take know? You say Uche na? Eh, na Uche. When you call Uche for Umuaka, how many people wey dey answer Uche wey dey popular? You never know Uche, Uche Artist. You no know where dem dey do. Hey! Umuaka highway, Umuaka highway, Umuaka highway, Umuaka highway. Tell them na highway, tell them na highway. Ị ma na o nwere beautiful hotel wey dem dey call Uche Artist, wey be say if you carry woman dey there, if you come there, nwanne, Umuaka highway agaghị eri agụụ. So wetin you wan do? Which day wey you wan do the occasion? He say he wan do traditional wedding. Wedding. This January? Ọ bụrụ January. Next week anyị na-abanye. 2021 na. 2021. Ọ sị na ọ na-eme traditional marriage on 9. On 9? On 9. Uche Artist. Hi! Ị ma onye ọ na-alụ? Kọọ onye ọ na- Uche Ibe. Hi! Uche plus Uche. Ọ bụ Uche Artist. Yeah. Wait, wait, Uche Artist. Uche Artist. Hi! Uche Artist. See, for that him photo or anything, if he dey answer Uche, he go try to kiss him wife that day o. If I dey come occasion, if he no kiss him wife, mwah, make him come just pet him wife. Mwah. See, wetin you wear? Na this you go wear come that occasion. If I come that occasion, I go pack him drink. Shey be Uche Artist, he get hotel. He no dey do burial, na traditional marriage. Wey be say if you go Orugbule there, him hotel, you go see drink line. I go use this sack bag pack everything dey go my papa house. Ọ bụ Uche versus Uche. Na brain box, na-akọta sign. 2021, Uche versus Overall, na-akọta sign o. Mma forget that day. Onye na-akọta sign. Mma forget that day. Ntu mamuru ehi. Mma forget that day. Eze rupees. Asian tiger. See, ndị na-akọta sign ahụ. Ngwa, lee m, Izu, like, izu. Make I dey go house again. Eh, go house, make Hey, I go find way to collect money because Uche Artist on 9, 2021. Get ready. Eze rupees, ị na-agbakwa ego. Hey, make I no forget my thing o.